हाँ। इसके अंदर एक ही लगा। Hello lawmte, welcome back to today's vlog. Tuni pen hiah Agra pai ding maw, Taj Mahal pai ding a hiah a pai khia ta hi ing ei. Inn pan hiah ka mawtaw ding uh zong tung ta hiah, ka lawmten mawtaw ngak a ding maw. Mawtaw sungah va lut ni na, pai vo leh. Tu laitak inn pan ding khia ta maw, zingsang nai 6 leh lang hi ei. Tu laitak zing an ne ding a khawl ta maw, zingsang nai 10 khawng hi ding, sat ding hi ta na. Hiah lampi gei a khawl e, lampi gei a nek kul ni lima maw, hi a lampi kim teng hi dah khak tan uh ahih ciangah maw kip tuak suk thei lo. Hiah ka lawmnu nah tun tang mai me dei. Hi tengah ka mehte khawng uh hiah apple cih khawng maw. Tua ciang hi pen an kamte sosak cih khawng. Hi dan teng khawng hi nah. Gilkial sim tawh limnam hiuhiau thei peuhmah, hi pen zasan meh cih khawng maw. Tua ciang hiah voksa keu cih khawng, zan thapai a ka bawl kei uh hi ka vek uh a. Tua in ah an ne ta ni leh. Mawtaw hawlpa samsam e, ko zong hong pai o ci thapai e, hang bel Muslimte hi nah, ka voksa puak khawng uh mu leh kih lo ding e, man maw. Hong tu nuam lo i ca mai zong zum sim ai tam thei khang. Hiah a tun na phual a va pe ni. Tuna an khawng ne khin ta in ah va pai kik ta ni leh, tung dek ta sam maw, nai 1 le lang khawng a kipai lai bek le hin ci hi teng pan. Tun direct in Taj Mahal pai suak ni leh. हाँ। अच्छा, video allow नहीं है, बस picture allow है। अच्छा, अच्छा। Tuna Taj Mahal parking na tung ta na maw, hi teng pana mawtaw paisak lo uh e, tongbeng lak kul ci e. Hiah khedap tuam cih khawng zuak uh in hi teng pan lei ni maw. No, no, thank you. हम पूरा पढ़ के आ रहे हैं। Tuna hi ka mai a tua khat pen ka mawtaw hawlpa uh hi na maw, tongbeng khat a ta lo ka hih ciang vua hiah ka lawmnu le kei le hi mawtaw hawlpa ka thum vua tongbeng khat a pai, a dangte tongbeng khat a hong pai uh maw. A taktak a pen mi khat a 20 bek hi na, hang hi tongbengte mi nih bek om ahih ciang ngen siam lo ahih ciang a, tongbeng khat a 100 hong la ziau uh e maw, tua ciang kinialnial sang cin ko zong 100 a tuang ziau. कितना लिया आप? 100 रुपये एक गाड़ी का बताओ, भाई। कितना होना चाहिए बताओ? एक डेढ़ किलोमीटर तो है ही। हाँ, तो कितना होना चाहिए? हाँ? अभी पहली बार आई हैं यहाँ पे? हाँ, पहले बार है। आप भी पहले बार है। अच्छा। Tuna hi pen kumpi rickshaw ci siau in ah laih leuleu kul maw, hi a huang sung tun ciang a hi tongbengte paisak nawn lo in ah, hi teng a zong mi khat 20 hi zel e, hi pan Taj Mahal tan tuang suak ding maw, pai suak ding. Drop off. मतलब इतनी देर में तो दो 300, 300 मीटर के 25 25, 30 30 रुपये ले रहे हैं। हाँ। 1 किलोमीटर के लिए सिर्फ। हाँ। इसमें क्या है कि वो दो बार सवारी चेंज करना पड़ रही है 1 किलोमीटर में। वही तो ना। पैदल से जाएंगी तो भी पहुंच चुका होता। दीदी, खाना खाएगा, चिकन, मटन, फिश वगैरह सब मिलेगा ना घूमने के बाद में, चिकन करी, बटर। ठीक है, ठीक है। ये भी चाहिए होगा, गाइस। Tuna security check khawng man ta na maw, tun Taj Mahal sung lut ding a pai phei hi ta ngei leh. Tuna Taj Mahal huang sung lut phei ta ngei leh. Hi Taj Mahal pen kumpi Shah Jahan i lam maw, ei Kawlgam bang hi leh Pagan hun lai suak dei ve hi a, India ta ding a Mughal hun lai hi na maw. Tua lai a kumpi Shah Jahan i a lam hi na, hi pen a zi masa ding a lam maw, hi suang san tawh a lam pen. Hi teng a kang kiukeu, suang kang kiukeu tawh lam pen a zi kik a ding a lam hi na, aman a zi kik pen it mahmah, ngai mahmah hi na, a tawntung a kithuah den uh ci, tua leh nau suak in ah, a nau suah sihpih e. Tua sih khit ciang aman na sa lo mahmah na. Tua khit ciang a sih khit ciang a, a itna lana le a tawntung a phawk nading a hi Taj Mahal suangkang sitset tawh a lam, kum 20 sung bang lam maw. A zi min zong Mam Taj Mahal cin, tua hanga Taj Mahal kici hi, a zi min mah hi ei maw. Tu cianga a zi kik a it mahmah pen a sih khit ciang zi dang nei kik maw, nei kik lo cih a tangthu ah aman at nawn lo e, numei min limlim pha nawn lo e maw, ma tangthu ah. Tu cianga hi a suang tung khawng a bang a zi a phawkna a itna lai bekbek khawng ki-at zihziah e maw. A tangthu kigen dan khawng a pen a zi sih khit cianga amah le mah khan khat sung khawng a kikalkal in amah le mah bek om den khawng kici e maw. Tua dan khawng tangthu kigen. Ka lawmte zong khatvei le kala puan la silh nuam zel, khatvei le la minam puan uh silh nuam zel in a kilaih kei uh ei, kai ta peuhmah uh ei, ni sat cih taka sa e maw. Tu laitak pen khualum mahmah laitak hi na, en vo hi a kilaih kei uh ei, ngeina puan uh silh kei uh ei. Yellow, yellow, same. Video बनाने से हो जाता है। Video बनाना है। बहुत शौक है आप लोगों से मिलने का। A kua minam teng sai tam no tawh ka kimuh khak nuam lua uh ngei ung ci kei pong maw, man khong kila kei pong uh ngei hiah. साइड में पकड़ दो। थोड़ा ना नेट स्लो चल रहा है। नेट स्लो चल रहा है। नॉर्मल कैमरा से खींचो ना। तुम अपने कैमरे से मेरे को भेज दो। Tuna a Taj Mahal sung lut ding a pai ta ung ei, hi tengah zong ticket thak thuah kik kul ai, tu ciang khe guak khawng tawh kipai thei lo, khe tuam mah kizang tangtang e maw. Taj Mahal na pai uh le bang tu kha pai peuhmah kei vo. Tuna sung pan ong pusuakte sungah camera zat ding kiphal lo ai cianga maw, sungah pen kumpipa Shah Jahan le kumpinu Mam Taj Mahal kivui khawm uh maw, amau luangte gel bek om e a sung. Ha? En vo, hi tengah security nu nong sam e, kei zong lau pianin ka pai le a gei ka tun cianga hauh nui se suai zezen. Kihopih dop maimai hi e ong ci. Ka kihoho le bang thunuam zezen i tuai peuhmah. हमें ना आप लोग का nose बहुत पसंद है, पता है ना? नाक बहुत सुंदर लग रहा है, इतना सा। Hi pen a mai lam maw, nung lam maw tel keng. Tua hi na, hi tenga mite zong thunuam thei mahmah uh ei maw. Tua hi ciang a inn zong na sep peuhmah e, a taktak a i et taktak ciang bel bangci dia a feeling khat tuam pian kei. Tua le a sungah van nek theih limlim, nek le dawn limlim kizuak vet lo e maw. Bangmah om vet lo in a dawn tui paih tampi tak om e. Tua le a paih dangte a pai vet lo in a maw, a stop-na hi tenga mu ngei, ko mi sagih khawng hi na, tui thawl khat bek puai kimang vet lo in a, nai lang bang hi ta, tui zong a kivah cih taka vak e maw, na kimi beng dang tak lua hi mai. A tawpna hiah khat pai sam e. Nisat tawh khualum tawh sen pi vet kei, tuni bel kigim gawp e. Tuna Taj Mahal pan ciah khia kik ta dingin ah ka lut lam vua hi a, camera mic cih khawng, camera stand cih khawng tawi a sungah ang kengsak lo e maw, tua hi na local a ong koihsak uh in ah, ong submit sak uh in ah, tua pen a lutna gate ah ka va pai a, ka va lak kik kul ding. Hi teng ah hi ka lutna gate uh. Hi teng ah hi. हाँ भैया, जैस्मीन का नाम से है। White वाला पन्नी। हाँ, ये। हमारा सामान लोकल से ले रहे। Kiging vet lo e, tua dan a kipuak ding a phal lo lam thei vet lo e maw. Ka lawmten pen a sadah khawng, talap khawng uh pen kiphal lo ding cih thei uh in ah, a bag sungah sel kei uh e, bag kawm ai hang a kawm khawng zong phek mang sitset e maw, tua dan a phek kei le la lauhuai e ciang a maw. Tua hi na sikan bel ciat peuhmah e, tu na lawmte zong dih nei koi a om uh hiam maw. नमस्ते। छः सात दे दो लेमन का, लेमन सोडा। कितना, चार? सात। एक में कितना है? छः सात। बड़े वाला 30 रुपीज है। हाँ। और शरबत वाला 20 रुपीज है। 30 वाला दे दो। ठीक है, हम ये पी के आ रहे हैं, रुक के ना उधर। Tang pai a tui dawn dih nei guai, dang keu peuhmah e. अभी हमारा लेमन सोडा बना रहे, थोड़ा लेमन थोड़ा एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा डाल देना भैया, हम ज़्यादा खट्टा चाहिए ना। आपका नाम क्या है? मनीष, कैसे हो? आप कब से यहाँ पे बिजनेस चालू करा? मेरे को यहाँ पे 10-11 साल हो गया। उम्र कितना का है आपका? उम्र मेरा 19 साल है। 19, साढ़े 11। अच्छा, पहले पापा के साथ था, अभी पापा आराम से बिठा दिया घर पे। Very good. ऐसे बेटा होना चाहिए ना सबका। Hi pan pen kum 9 ka phak a kipan a hi teng ah ka pa sipuai i huh cin a maw. Tun bel ka pa tawlnga sakin ken kai zaw ci e maw. Tua ciah ken zong thupi peuhmah ci e, nang dan tapa mi khempeuh in nei le hoih mahmah in ci e, ciah a kiho kei hi uh ngei leh. तो Friday में कम है। फ्राइडे को तो बंद ही रहता है। यही बंद है फ्राइडे को। अच्छा। Hi Taj Mahal pen ni nga ni ta kikhak maw. चलो, हमारा लेमन सोडा तैयार हो गया है। आप खोलोगे बॉटल? ट्राई करवा दो मुझे। Thank you so much. Nak lim takei thuk siusiu in ah, al pian siusiu in a maw. Vot sitset e, soda tawh kholum tawh khin nak tuak luai mai. Tun ah taxi ah ciah kik ta ni leh. We are back to taxi now. Tun a maw, hiah ka lawmte pen Red Fort en ding a pai uh in ah hi teng pan a maw. Red Fort zong nop ci peuhmah cin ah. Ahi hang a ken zui zo nawn lo e, zan thapai a tua ka an puak ding teng khawng uh kithawi in ah, tua leh ka man ciang bua ka lawmte bel nai 2 nai 3 sung khawng ihmu kha uh e maw. Tua leh ken video edit suak ka hih ciah ka ihmut man hun ding om nawn lo e. Zingsang ka pai vual ah nop ci lua e, lampi khawng gamlak khawng gei khua dakdak in ah na vak gawp in ihmu thei vet lo in, hiah ka lawm nupi tawh khopite gel in hiah ngak suak ding ka hi ve bua. Tawmvei ong pai kik ma teng uh ihmu phot ni leh mawtaw sungah. Lam tawntungah ihmu suak e, ka ciah kik khawng uh zong thei nawn lo, ka lawmte ong phot zong tel mel nawn lo kei a maw. Tua in ah en vo, hiah ni tum ding hi ta e, Delhi tung kik dek ta nu ngei leh. Do you hear? Tun ah New Delhi tung taktak ta uh ngei leh. Hiah INA Market gei a khawl in ah CNG khawng thun in a maw. En ve bua, mawtaw tam lua, kigual deudau kei ciang a, sawt lai lo deih ciang a ko zong tuak khia phot in ah a pualam a ngak ding in a maw. Hi teng pan bel inn ciah suak ding, koi lam koi mah bang nawn lo ding. Tun ah inn tung taktak ta sam uh ngei leh, zingsang nai 6 leh lang a ka paikhiat uh tun nitak nai 10 hi ta maw. Gim bel kigim peuhmah in, ahi hang inn khawng i tun ciang i lungsim khawng tawldam zaw deuh in ah, tun khawng kisil ding in ah, tuni a dingin tawlnga ta ni ngei leh. Video nong etsak man un lungdam, kimu kik ni zing ciang, bye bye.